އަޅުގަނޑު މި ރާއްޖޭގެ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ކަމުން މިއަދުން ފެށިގެން އިސްތިއުފާ ދީފި. ސޯޝަލް މީޑިއާގަ އާއްމުކުރާ ވީޑިއޯތަކުން ފެންނަނީ ނިކަމެތި ރައްޔިތުންގެ ބަދިގެތަކަށް ވަދެ އެމީހުންނާއެކު ސައިބޮއެ ރޮށިދަމާ، ހާލު އަހުވާލު ބަލާ، ކުދިންނަށް ކާންދީ، ވަރަށް އޯގާތެރި އަދި އަޅާލާ މީހެއްގެ ގޮތުގަ. ނަމަވެސް ފާޑުކިޔާ ފަރާތްތަކުން ސިފަކުރާ ގޮތުގަ މީ ހަމައެކަނި ކެމެރާގެ ކުރިމަތީގަ ކުޅޭ ތަމްސީލެއް. މީގެ އަޑީގަ ފޮރުވިފާވަނީ އަމިއްލަ އެދުމާ ބާރުގެ ބޭނުމުގަ ރައްޔިތުންގެ ޖަޒުބާތުތަކާ ކުޅުމުގެ ނުބައި ނިޔަތެއް. ސިޔާސީ ހަޔާތުގެ ކޮންމެ ސޮފްހާއަކުން ފެންނަނީ ވެރިކަމުގެ ބާރު ހޯދުމަށްޓަކާ ދިވެހި މުޖްތަމަޢުގެ އިޖްތިމާޢީ ފޭރާމާ އިސްލާމް ދީން ޤުރުބާންކޮށް ރައްޔިތުން ގުނބޯ ހެއްދި މަންޒަރު. 19 ސެޕްޓެމްބަރު 2003ގަ މާފުށީ ޖަލުގަ އުމުރުން 19 އަހަރުގެ ހަސަން އީވާން ނަސީމް މަރާލި ހާދިސާއަކީ، މުޙައްމަދު ނަޝީދުގެ ސިޔާސީ ކުޅިގަނޑުގެ އެންމެ ބޮޑު އެއް ހަތިޔާރު. ފާޑުކިޔާ ފަރާތްތަކުން ބުނާ ގޮތުގަ ނަޝީދު ވަނީ މި ހިތާމަވެރި ހާދިސާގެ ނާޖާއިޒް ފައިދާ ނަގާ ރައްޔިތުންގެ ރުޅިވެރިކަން މަގުމައްޗަށް ނެރެފަ. މި މުޒާހަރާތަކުގަ ރައީސް މައުމޫނަށް ނިސްބަތްކޮށް ގޮޅާބޯ ފަދަ ހުތުރު ނަންނަމުން ކިޔުމުގެ ސަގާފަތެއް އޭނާ ތަޢާރަފްކުރި. އަދި ހަޑިހުތުރު ބަހުން އެއްޗެހި ކިޔާ މަދަނީ ބަސްނޭހުމަށް ދިއުމަށް ހިތްވަރުދީ، ޒަމާނުއްސުރެ ދިވެހި މުޖްތަމަޢުގަ އޮތް އިޙްތިރާމް ކުރުމުގެ ރީތި ސަގާފަތް ފުނޑުފުނޑުކޮށްލި. ދައްކަމުން ދިޔައީ އިންސާފު ހޯދައިދޭނެ ވާހަކަ، ޑިމޮކްރަސީ ގެނެސް ރައްޔިތުން މިނިވަން ކުރާނެ ވާހަކަ. 26 ޖޫން 2005ގަ ރަޖިސްޓްރީކުރި މޯލްޑިވިއަން ޑިމޮކްރެޓިކް ޕާޓީ، އެމްޑީޕީގެ ތެރޭގަ ނަޝީދު ބިނާކުރީ އަމިއްލަ ކަލްޓް ލީޑަރޝިޕެއް. އެހެން އެއްވެސް މީހަކަށް ލީޑަރޝިޕަށް އައުމަށް ފުރުސަތު ނުދީ، ޕާޓީއަކީ އޭނާގެ އަމިއްލަ މިލްކެއްގެ ގޮތުގަ ހެދި. އެމްޑީޕީ ގެނައުމުގަ އިސްކޮށް ހަރަކާތްތެރިވި މީހުން ބާކީ ކުރި. ޚުދުމުހުތާރު 30 ނިމުމަކަށް ގެންނަނީ ކަމަށް ބުނެ، އަމިއްލަ ޚުދުމުހުތާރު ކަމުގެ ފިޔަގަނޑު ފަތުރާލާ ރައްޔިތުން ގުނބޯ ހައްދާ ވެރިކަމަށް އިސްވި. 2008 ވަނަ އަހަރު ވެރިކަމަށް އެރުމަށްފަހު ނަޝީދުގެ ސަރުކާރުން ވަނީ ދިވެހިންގެ ދީނީ އަދި އިޖްތިމާޢީ އުސޫލުތަކާ ފުށުއަރާ އެތައް ކަމެއް ކޮށްފަ. ވެރިކަން ބަދަލުވުމަށްފަހު ރިޔާސީ ގަނޑުވަރު މުލިއާގެއިން ގިނަ އަދަދެއްގެ ރާފުޅި ފެނުނު ކަމަށް ރިޕޯޓް ކުރެވުނު މައްސަލައަކީ އޭރު ބޮޑު ސަމާލުކަމެއް ލިބުނު ކަމެއް. އަދި ޒުވާނުންގެ މެދުގަ ބިރަކާ ނުލާ މަޖާކުރުން ޕްރޮމޯޓްކޮށް، މަސްތުވާތަކެތި އާއްމުކުރުމަށް މަގުފަހިވާ ގޮތަށް ފާޅުގަ ވާހަކަ ދައްކަމުން ގެންދިޔަ. އެންމެނަކު އަބަދަކު ހަމާގަ ތިބެން އެންމެން ބޭނުން ނުވެދާނެ. އެހެންވީމާ، ކޮންމެސް އެއްބަޔަކު އަބަދުވެސް ހަމަބުއްދިން ނެއްޓޭ ގަޑިގަޑި، ނެއްޓޭ އިރުއިރު އަންނާނެ ކަމަށް އަޅުގަނޑުމެން ދެކެންޖެހޭނެ. އިޤްތިޞާދީ ގޮތުން ބަލާއިރު، 2010 ވަނަ އަހަރު ރާއްޖޭގެ މައި އެއާޕޯޓް އިންޑިއާގެ ޖީއެމްއާރް ކުންފުންޏަށް 511 މިލިއަން ޑޮލަރުގެ އެއްބަސްވުމެއްގެ ދަށުން ދިނުމަކީ، އިޤްތިޞާދީ ގޮތުން ގައުމު އަޅުވެތި ކުރުން ކަމަށް އިދިކޮޅު ފަރާތްތަކުން ސިފަކުރި. މި އެއްބަސްވުމުގެ ދަށުން 78 މިލިއަން ޑޮލަރުގެ އަޕްފްރަންޓް ފީއެއް ދެއްކި ނަމަވެސް، މީ ގައުމުގެ މައި ދޮރާށި ބޭރު ބަޔަކަށް ވިއްކާލުން ކަމަށް ގިނަ ބަޔަކު ދެކުނު. އިޤްތިޞާދީ މި ފިޔަވަޅަކީ ގައުމީ މަސްލަހަތަށްވުރެ ބޭރުގެ ކުންފުނިތަކުގެ ފައިދާއަށް އިސްކަން ދިނުން ކަމަށް ބުނެ، އާއްމުންގެ ހިތްތަކުގަ ނުރުހުމުގެ އަލިފާން ރޯވެގެން ދިޔަ. އިސްރާއީލާއެކު ގުޅުން ބަދަހިކޮށް ފާޅުގަ އެކަން އިއުލާން ކުރި. ފަލަސްތީން އިސްރާއީލް ގަބޫލުކުރޭ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން އެކަން ނުކޮށް ކީއްކުރަންތޯ އުޅެންވީ؟ މިކަމުގެ ސަބަބުން ރައްޔިތުންގެ ހިތްތަކުގަ އުފެދުނު ނުތަނަވަސްކަން ހީވެސް ނުކުރާހާ ބޮޑަށް އިތުރުވެގެން ދިޔަ. ހަމައެއާއެކު، ދީނުގެ ކަންކަމުގަ ސެކިއުލާ ނުވަތަ އަލްމާނީ ވިސްނުންތަކެއް ގެންގުޅެ، ދީނީ ޙުކުމްތަކަށް ހަރުއަޑުން ގޮންޖަހަމުން ގެންދިޔަ. އެ ރައްޔިތުންނެއް ނޭދޭ މި ރާއްޖޭގަ އަތްކަނޑާކަށްވެސް، ގަތުލު ކުރާކަށްވެސް، ރަޖަމް ކުރާކަށްވެސް. މީ ދިވެހިން ބޭނުންވާ ގޮތެއް ނޫން ކަމަށް ބުނެ، މަގުމައްޗަށް ނުކުތް އެތައް ބަޔަކު އެކަމާ ދެކޮޅަށް އަޑުއުފުލި. ދީނީ އިލްމުވެރިންނާ އާއްމު ރައްޔިތުންގެ ޝުޢޫރުތަކަށް އިޙްތިރާމް ކުރުމެއްނެތި، ދީނުގެ ޙުކުމްތައް އަމިއްލައަށް ބަދަލު ކުރަން އުޅުނު. You could ring up in the middle of the night and say, "Sheikh, I'm not able to sleep." And then the sheikh would give you a hadith and a revelation on what the Prophet did and what the God has prescribed on sleeping in the middle of the night. And then you go back to sleep. You know, we don't have a helpline. We don't have an alternative narrative. މި ހަލަބޮލިކަމުގެ ތެރޭގަ އެންމެ ބޮޑު ހަމަނުޖެހުމަކަށް ވެގެން ދިޔައީ، 2012 ވަނަ އަހަރުގެ ޖެނުއަރީ މަހުގެ ތެރޭގަ ކްރިމިނަލް ކޯޓުގެ އިސް ޤާޒީ ޢަބްދުﷲ މުޙައްމަދު، ޢަބްދުﷲ ޤާޒީ ޣައިރު ޤާނޫނީ އަމުރުކޮށް، ސިފައިން މެދުވެރިކޮށް ހައްޔަރުކޮށްގެން ގިރިފުއްޓަށް ގެންދިއުމުގެ ހާދިސާ. ރޭގަނޑުގެ ދަންވަރުގެ ވަގުތެއްގަ އެއްވެސް ޝަރީޢަތަކާ ނުލާ، ފަނޑިޔާރަކު ހައްޔަރުކުރުމުން ރައްޔިތުންގެ ރުޅިވެރިކަން މަގުމައްޗަށް ބަންޑުންވި. މި ހަލަބޮލިކަމުގެ ތެރޭގަ ރައްޔިތުންގެ ރުޅިވެރިކަން އިންތިހާއަށް ގޮސް، މެދު ކެނޑުމެއްނެތި ކުރަމުންދިޔަ މުޒާހަރާތަކާ ގުޅިގެން، ފުލުހުންނާ ސިފައިންގެ ޢާއްމު ޚިދުމަތްތެރިން ވެސް ނަޝީދުގެ ވެރިކަމާ ދެކޮޅަށް ތެދުވި. 2012 ވަނަ އަހަރުގެ ފެބްރުއަރީ މަހުގެ 7 ވަނަ ދުވަހުގެ ހެނދުނު ވެރިކަމުގެ ބާރުތައް ނަޝީދު ދޫކޮށްލި. ގައުމުގެ ޙާލަތު އޭނާގެ ކޮންޓްރޯލުން ނެއްޓި، އަމިއްލައަށް އިސްތިއުފާ ދިނުމަށްފަހުގަ. އައްސަލާމް ޢަލައިކުމް. އަޅުގަނޑަށް މިއަދު ފެންނަ ފެނުމުގަ އަޅުގަނޑު އިތުރަށް ރާއްޖޭގެ ރައީސް ކަމުގަ ހުރެއްޖެ ނަމަ، ރާއްޖޭގެ ރައްޔިތުންނަށާ އަދި ރާއްޖެއަށް އެތައް ގިނަގުނަ ގެއްލުންތަކެއް ވެދާނެ ކަމަށް އަޅުގަނޑަށް ފެންނާތީވެ، އަޅުގަނޑު މި ރާއްޖޭގެ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ކަމުން މިއަދުން ފެށިގެން އިސްތިއުފާ ދީފިން. ނަމަވެސް އޭގެ ފަހުން ކަންކަން ބަދަލުވެގެން ދިޔައީ މުޅިން އެހެން މިސްރާބަކަށް. އިސްތިއުފާ ދިނީ ބޮލުގަ ބަޑިޖައްސައިގެން މަޖުބޫރުކޮށްގެން ކަމަށް ބުނެ، ޤައުމުގެ މަސްރަޙު އިތުރަށް ހޫނުކޮށް، މަގުމައްޗަށް ނުކުމެ ހަމަނުޖެހުން އުފައްދާ، ހުޅުޖަހާ، ޤައުމުގެ އަމަން އަމާންކަން ނަގާލުމަށް މަސައްކަތް ކުރި. ވެރިކަމުން ދުރުވި ނަމަވެސް، ޤައުމުގެ ހަމަޖެހުން ގެއްލުވާލުމަށް ނަޝީދު ކުރި މަސައްކަތްތަކަކީ ތާރީޚުގެ ތެރެއިން ފެންނަން އޮތް ހިތި ހަގީގަތް. މޭ 2012ގަ އުސްފަސްގަނޑު ރޫޅާލުމުގެ ތެރޭގަ ފުލުހުންނާ ކުރިމަތިލުމަށްޓަކާ ގޭންގުތައް ނެރުމަށް މާރިޔާ އަޙްމަދު ދީދީއަށް ނަޝީދު އިރުޝާދު ދިން ކަމަށް ބުނާ އޯޑިއޯއެއް ފުލުހުން ވަނީ ލީކުކޮށްލާފަ. މި އޯޑިއޯގަ ފުލުހުންނަށް ހަމަލާދިނުމަށް ގޭންގުތައް ހޯދުމަށް ނަޝީދު ބުނާ ކަމަށް ފުލުހުން ހާމަކުރި. އަޅުގަނޑަށް ފެންނަނީ ތަޅާނެ ބައެއް ލިބިއްޖެޔާ ތަޅަން ނެރެން. މީގެ އިތުރުން އޮކްޓޫބަރު 2012ގަ އަވަހާރަކޮށްލެވުނު ޑޮކްޓަރ އަފްރާޝީމް ޢަލީއާ، 2014 ވަނަ އަހަރު ގެއްލުވާލެވުނު ނޫސްވެރިޔާ އަޙްމަދު ރިލްވާންގެ މައްސަލަވެސް ނަޝީދު ބޭނުންކުރީ ސިޔާސީ ހަތިޔާރެއްގެ ގޮތުގަ. މި ހިތާމަވެރި ހާދިސާތަކަކީ ޤައުމީ ފެންވަރުގަ ބޮޑު ކަންބޮޑުވުމެއް އުފެދުނު ކަންކަމަށް ވީ ނަމަވެސް، އެ މައްސަލަތަކުގެ ތެރެއިން އިންސާފު ހޯދާދިނުމަށްވުރެ ބޮޑަށް އިސްކުރީ، އެ ހާދިސާތައް ބޭނުންކޮށްގެން ރައްޔިތުންގެ އިޙުސާސްތަކާ ކުޅެ ސިޔާސީ މަންފާ ހޯދުން. މި އާއްމު ރައްޔިތުންގެ ހިތްތަކުގަ އުފެދުނު ނުތަނަވަސްކަމާ ބިރުވެރިކަން، ވެރިކަމުގެ ބާރު ހޯދުމަށްޓަކާ ރައްޔިތުންގެ ޖަޒުބާތުތަކާ ކުޅެގެން ވޯޓު ހޯދުމުގެ އުކުޅެއްކަމަށް ގިނަ ފަރާތްތަކުން ތުހުމަތު ކުރޭ. މިފަދަ ޙައްސާސް މައްސަލަތައް ސިޔާސީ ޕޯޑިއަމްތަކުގަ ގޮވަމުން ދިޔައީ ޙަޤީޤީ އިންސާފަށްވުރެ ބޮޑަށް ސިޔާސީ ވާދަވެރިން ބަދުނާމުކޮށް، ވެރިކަމުގެ ހުންގާނު ހިފުމުގެ މަގްސަދުގަ. 2018 ވަނަ އަހަރު އިބްރާހިމް މުޙައްމަދު ޞާލިޙަށް ވެރިކަމަށް ޓިކެޓު ދިނުމުގެ ފަހަތުގަވެސް ނަޝީދުގެ ފޮރުވިފާވާ އެޖެންޑާއެއް ވާކަމަށް ޕާޓީގެ ތެރޭގަވެސް ވާހަކަ ދެކެވެމުން ދިޔަ. ނަޝީދު އެދުނު ގޮތަށް އިބޫ ޞޯލިޙުގެ ވެރިކަމުގަ ބޮޑުވަޒީރުކަމުގެ ހުވަފެނުގަ ކުލަ ނުޖެހުމުން ދެން އަނެއްކާވެސް ނަޝީދު ފެށީ އޭނާގެ ބާރުވެރިކަން ކުރިއަރާނެ ގޮތެއް ހޯދުމުގެ މަސައްކަތް. މަޖިލީހުގެ ރައީސްކަން ބޭނުން ނުވާކަމަށް ބުނެ، މަޖިލީހުގެ ރައީސްކަމަށް އެރުމަށްފަހު، ރާއްޖޭގެ ވެރިކަމުގެ ނިޒާމު ބަރުލަމާނީ ނިޒާމަކަށް ބަދަލުކޮށް، ބޮޑުވަޒީރުކަމުގެ މަގާމު ހޯދުމަށް ކުރި މަސައްކަތްތަކަކީ ސިޔާސީ މަސްރަޙު ވަރަށް ބޮޑަށް ހޫނުވެގެން ދިޔަ ކަމެއް. ރިޕޯޓްތަކުން އެނގޭ ގޮތުގަ، މި މަގާމު ހޯދުމަށް އޭނާ ކުރި މަސައްކަތްތަކަކީ، ޤާނޫނީ ނިޒާމުގެ ތެރެއިން އެކި ފަރާތްތަކަށް ނުފޫޒު ފޯރުވާ، ސަރުކާރުގެ ހަމަޖެހުން ގެއްލުނު މައިގަނޑު ސަބަބުތަކުގެ ތެރޭގަ ހިމެނޭ ކަމެއް. އެމްޑީޕީގެ ތެރޭގަ އުފެދުނު މި ހިޔާލު ތަފާތުވުންތަކާ ގުޅިގެން، ރައީސް ޞާލިޙުގެ ސަރުކާރަށް އަމާޒުވި ފާޑުކިޔުންތައް އިތުރުވެ، ސިޔާސީ ހަމަޖެހުން ގެއްލިގެން ދިޔަ. 2023 ވަނަ އަހަރު ރިޔާސީ އިންތިޚާބާ ކައިރިވެފާ ވަނިކޮށް، ޕާޓީގެ އެތެރޭގެ އިންތިޚާބުތަކާ ސަރުކާރުގެ ސިޔާސަތުތަކާ ގުޅޭގޮތުން އުފެދުނު ހިޔާލު ތަފާތުވުންތައް ބޮޑުވެ، އެމްޑީޕީގެ އެއްބައިވަންތަކަން ގެއްލިގެން ދިޔަ. މިކަން މިހެން ހިނގުމުގެ ފަހަތުގަވެސް ވަނީ ނަޝީދުގެ ސިޔާސީ މަގްސަދު ކަމަށް އެމްޑީޕީގެ ތެރޭގަވެސް ބުނަމުން ދިޔަ. ޚާއްޞަކޮށް 2022 ވަނަ އަހަރު ނަޝީދުގެ ކޮއްކޮ ނާޒިމް ޢަބްދުއްސައްތާރު ޢަލަމްގިރިއާއެކު އެއްޖިންސުން ގުޅުން ހިންގުމުގެ މައްސަލާގަ އެކަން ސިޔާސީ ކަމެއްގެ ގޮތުގަ ސިފަކޮށް، ސަރުކާރުގެ ނުފޫޒު އޮތްކަމަށް ތުހުމަތު ކުރުމަކީ އޭނާގެ މަގުބޫލުކަން ކުޑަވެގެން ދިޔަ ކަމެއް. އަދި 2021 ވަނަ އަހަރުގެ މޭ 6ގަ ނަޝީދަށް އަމާޒުކޮށްދިން ބޮމުގެ ހަމަލާގެ ތުހުމަތުތައް ސަރުކާރަށް އަމާޒުކޮށް، ރައްޔިތުންގެ ޖަޒުބާތުތަކާ ކުޅެ ސިޔާސީ މަންފާ ހޯދުމަށް މަސައްކަތްކުރި. އެމްޑީޕީގެ އެތެރޭގަ ނަޝީދުގެ ބާރު ކުޑަވާން ފެށުމުން ޕާޓީ ހަލާކުކޮށްލަން ވެސް ނަޝީދު ފަހެއް ނުޖެހުނު. މި ޕާޓީ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ އަޅުގަނޑު ރޫޅާލާނަން. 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 ނަމަވެސް ޖަނަވަރީ 2023ގަ ބޭއްވި އެމްޑީޕީގެ ރިޔާސީ ޕްރައިމަރީގަ ރައީސް އިބްރާހިމް މުހައްމަދު ސޯލިހާ ވާދަކޮށް، 39% ވޯޓާއެކު ބަލިވުމުން ޕާޓީ ދޫކޮށްލާ، 11 ޖުލައި 2023ގަ ދަ ޑިމޮކްރެޓްސްގެ ނަމުގަ އާ ޕާޓީއެއް ރަޖިސްޓްރީކޮށް، އެމްޑީޕީ ބައިބައިކޮށްލި. ނަމަވެސް، 2026 ވަނަ އަހަރާ ހަމަޔަށް އައިއިރު، މަންޒަރު މުޅިން ބަދަލުވެއްޖެ. ދަ ޑިމޮކްރެޓްސްގެ ނަމުގަ އުފެއްދި ސިޔާސީ ހުވަފެންތައް ފެނަށްވެ، އެ ޕާޓީގެ ބާރު ކެނޑިގެން ދިއުމާއެކު، ނަޝީދު އަނެއްކާވެސް މިސްރާބު ޖެހީ އެމްޑީޕީގެ ތެރެއަށް. ސިޔާސީ މަސްރަހު ދިރާސާކުރާ ފަރާތްތަކުން ފާހަގަކުރާ ގޮތުގަ، މީ ނަޝީދު ވެރިކަމުގެ ދަހިވެތިކަން ހާސިލްކުރުމަށްޓަކާ އަޅަމުންދާ އާ ފިޔަވަޅެއް. އެމްޑީޕީގެ ތެރޭގެ ކަންކަމަށް ނުފޫޒު ފޯރުވާ، ޕާޓީގެ އިސް ސަފުގާ ތިބި ފަރާތްތަކާ ގުޅުން ބަދަހިކޮށް، އަލުން ބާރުވެރިކަން ހޯދުމަށް އޭނާ ކުރަމުން ގެންދާ މަސައްކަތްތަކަކީ ސިޔާސީ ގޮތުން ހަލަބޮލި ކަމެއްގެ ފެށުން ކަމަށް ގިނަ ބަޔަކު ދެކޭ. ތަފާތު އެކި ޖަޒުބާތީ ވާހަކަތައް ދައްކާ ރައްޔިތުން މަގުމައްޗަށް ނެރެ، އަނެއްކާވެސް ކުރިން ކުޅުނު ޕަޕެޓް މާސްޓަރ ގޭމް ކުޅެން މިހާރު މިވަނީ ފަށާފަ. އެމްޑީޕީގެ ޗެއާޕާސަން ފައްޔާޒް އިސްމާއިލް ކުރިއަށް ނެރެގެން، އޭނާ ކުޅިބައެއްގެ ގޮތުގަ ބޭނުންކޮށްގެން ނަޝީދު ގެންދަނީ އަލުން ބާރު ހޯދުމަށް މަސައްކަތް ކުރަމުން. މިހެން ބުނި ނަމަވެސް، ނަޝީދުގެ ކޮންމެ ފިޔަވަޅަކުން ފެންނަނީ ވެރިކަމުގެ ދަހިވެތިކަން. ނަޝީދުގެ ސަބަބުން މުޖުތަމައުގަ އުފެދުނު ބައިބައިވުމާ ދީނަށް ފާޅުގަ ކުރި ފުރައްސާރައިގެ އަސަރު އަދިވެސް ފިލައިގެން ނުދޭ. ކުރިއަށް އޮތް ތަނުގަވެސް ނަޝީދުގެ ސިޔާސީ މަކަރުވެރި ރޭވުންތަކުގެ ސަބަބުން ގައުމަށް އިތުރު ހަލަބޮލި ކަމެއް ކުރިމަތިވުމުގެ ބިރު އެބައޮތްކަމަށް މަސްރަހު ދިރާސާ ކުރާ ފަރާތްތަކުން އިންޒާރު ދޭ. އެމްޑީޕީގެ އެތެރޭގެ ކަންކަމަށް ނުފޫޒު ފޯރުވާ، އަލުން ސިޔާސީ މައިދާނުގެ ކޮންޓްރޯލް ހޯދުމަށް ކުރާ މަސައްކަތްތަކުގެ ނަތީޖާ މިހާރުވެސް މިދަނީ ފެންނަމުން. ނަޝީދުގެ ސިޔާސީ މާޒީގެ ހަގީގަތަކީ އަމިއްލަ މަސްލަހަތަށްޓަކާ ކޮންމެފަދަ ސިޔާސީ ކުޅިގަނޑެއްވެސް ކުޅެން އޭނާ ފަސްނުޖެހޭނެކަން. މުހައްމަދު ނަޝީދުގެ ސިޔާސީ ދަތުރަކީ ދިވެހި ރާއްޖޭގެ އިސްލާމީ ވަޙުދަތާ އިޖުތިމާޢީ ފޭރާމަށް ފޫ ނުބެއްދޭވަރުގެ ގެއްލުންތަކެއް ދިން ދަތުރެއް. ދެން ސުވާލަކީ، އަދިވެސް ދިވެހިންގެ ސިކުނޑިތަކާ ކުރިން އެކުޅުނު ބީދައިން ކުޅެވިދާނެތޯ؟ ދިވެހިން ކުރިން ހެއްދިގޮތަށް ގުނބޯހައްދާ ޖަހާހާ ބެރަކަށް ނެށުވިދާނެތޯ؟